Mboto ja ne'e ngaha ni weki ndake ke ni. Be ku lao kai rahi de akan, lao ampo ja bou nika ke ni, ti bae lao kaina. Aba! Hu, Aba! Bau nca, au ndi ngango kai asa ndo ese ka mana? Bau e! Caru ka au na awa ede labo mada ma ngganta ke, mboto au ku ma ne'e ku ngaha ma ngonco ke, sura fo'o mpa ne'e ku ngaha mada ke ni. Mboto uri nggomi doho ma ngganta ke, ne'e ngaha ma ngonco ede ake, ngaha dungga are sama ma ngonco na. Kacaru nuntu wa'ur bune kacaru ma iu mu ngandawi ede nge. Indo ka ana mada ke sa kese, labo ana ku labo ita ke nge. Kone fo'o ede wati wa'u mu lao tio ita ke ni. Ina ita ti ndadi kain mada lao ngupa ma ndai ku. Ka lampa daro ler fo'o. Lao lalop ni, ma loa salampa ndaimu. Ipi repo nggomi doho siwe ke, uris nahu wali. Fo'o ake ni, be si raka rahim ndaju, pai bade ndake, pada ka nika labo sia de. Be si fo'o ke. Di ake ku fo'o ni, ore ja ra wa'u fo'o ke. Ake wa'u fo'o ni, ndi ngaha ke, be si rahim da tupa e. Lembo ade ana e, raka ama mu kanaka weki ke, bala jawa ka ni. Alai, bune serai patak uma ke. Oh, wara si warna uman ke. Alai, uma mantan pala ake ni, astaga. Kombi na mbei ja ku ke ni, fo'o sangginggini ru'u ana ku labo ngganta poda ka ke. Be si mantan ma sawai ipi, sawai ando aka kone piti sariwu, kau ma weli toma ro sia sahan toin weli kai rongko. Be ku ndain ke? Assalamualaikum. Ya, ada masih adikku. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Ede, alai roho e. Wa'ur gaga si ake doho e. Au si rongga mai ndake nggomi, Intan? Sura ne'e mai raho fo'o, sura sanggini mpa. Raho fo'o? Kocu ja si nuntu raho fo'o. Fo'o ndi landa nahu ngguda re. Lain fo'o ndi mai raho mpoa. Sura sanggini pa ru'u ana ku labo wunga ngganta ku. Kone satobe, ampo nuntu sanggini, kone satobe. Kamoda adem. Ne'e angi labo nahu, 3 mba'a 4 mba'a jaga ba nahu, lain kone ndadi security di ba nahu jaga nggomi. Ampo nika dou makalai, ngganta dou makalai, mai raho fo'o ra nahu. Lucu kali. Nahu ngguda fo'o ede ni si bademu. Lain ngguda fo'o ndi ngaha mantan wa'ur nika dou makalai wunga ngganta, lain. Ringa, ndi badem re. Tiwara fo'o ndake, ndi mai raho ndake weki. Ngoa rahim, ampo nuntu ndawi ana, ngguda sadia wa'u fo'o wa'u. Ringa. Kone mu sarere lokom, kone mu sarere pahu, tiwara nuntu. Lao dula, ngoa rahim, kau ngguda fo'o wa'u ampo nuntu ndawi ana. Dula. Tiwara nuntu, dula. De paru ba nahu si, insya Allah ita kakocu weki e, pai ra nika-nika ntiri mo nahu taho. Ake gara-gara kura co'i ti ca'u nika labo nahu. Nika labo rahim ede ni, kau ngguda fo'o wa'u ni. Ando fo'o nahu ni ngguda ngaha mantan wa'ur nika dou makalai ngganta. Kawan cara lah. Tiwara fo'o, fo'o ndi landa. Asik, hei.